Agitooch beeti showee naaweech dicci kaattoon shitti beeto xeppee uumee naaweech ceenoone. Xeppee uumee shuunooche wotta gommi xeppee uumee ikkoon gommi shuuno woddaariyoon gijjoona gidoonon qaawimmo bi tunooche tiitoona barbaree kitaamitee na'ucho gommi shuuno konjo gedaa shuunetoomo shidane. Gudoochoona wottemmoona barbaree kitaamitooch maccoono tinabaa taato bi qelloona shuunee beet gommi shuuneena'o beetete. Ebooshi daggooche hanaachi caanni dubbiyo Waanjaalli kitaamitooch kichoocha geta maccooni baritaa shuunee beet gommi shuunoon qaayemmoonone, tookkiyaa guuboon. 10 natooye aaf Gafiyoona Dubbiyooch barbaree xuggooch hammit asheena'ochi gafoona Waanjaalli boono hammito goyee shuunooch tunetaana, qeyi shaddee bee waa beet niyooche tiitoona gommoon genjee goorooch beebe boono yagitaana kiyo hakkaache. Gommoon kichoocho daggooch wodde keya kindo beeto bi tunetaana kitaamitee macco ebin dubbiyee taatoona tookki gaawaat tegeto hakke. Ebiyaaf illa Waanjaalli beeti moo gommo kechiyone gede aatoolla shalligiyaane mooyone beeto. Woddoon yaga gizoon 2001ch yamma riqqina hinich safaroona no giya beegaata gommo toonoone nooch no wotta ciinnemme akaalo arobee saato chaallone getone. Ebich woddeno arobee saatooch beemo akkaachon neqqina boono mechen wuxiqqi kechino beetete, boono bushoon wuxiqqi kechino beetete. Halla gommo aatoolla ki haachiyone iqqina tasfo kuxxi boono kechi saatee daggooch cakkan iqqina haa iqqi hinich kota 2001ch maara ina kotati. Asheena'on do cakkan iqqina aatoolla mangiso noon dufaachemmone, gommo kichemmone ii beetona woddoon mikiree kexoona, xuggee mikiree kexoona maacciqqina hiniche echoon dubbiyooch giddiibe yagitone. Arooche tiitoona gommo millaasho wotto bi qayeena woddoon quyaabe quyaabe echaqqina macco biyallatimoona getone. Biyallatimoona xuggee qeejjooch giddaqqina no halla gommoon aach gaata echana getana gommo nooch keye. Gommo keyina hin gommoona gaachiyoono qaawe wodda indee qitiitane, woddoon goddaa ii beetone, wodda macco hiniche caane hammiqqina hin geppoocha qitiite. Ii beetona woddoon echo giddiibe boono echateena no 2001ch giyat no arooche yemma riqqa woddoon echo dubbiyooch echaabe echaanobe echaano beeteena mangisechi kaattoona woyina dubbiyee taatoona hakkiyaachemmo bi tunate 2015che getone macco cakkan iqqina no gattoon getaacho, no miimon getaachone, gommo amoolla gommo baa bi kecheeshoo tuna gaata ta gattoon imme, ta miimon imme. Halle bi toonoone damo kemmiyan booto beemmo gaata damo kembane immooch beddaana macco tiito getone. Tiiqqina biich beeton kichiqqi gattoon biichiqqi immito beete. Miimon bi miimee ajjas miimin biichiqqi deebiqqi immito beete. Ebiche tiitoona hin gommo baa kecho gaata ii beeton boono iteena no dubbiyee taatoon macco biinatimo beete. Kindiyee dech, kindiyee dech maccoon ittoshi woyaa iteena, hina gommo keye ii beeton noonateena. Ay halli macco hakke, ee hakke noone iqqitona ii beete echo giddateena. Arooche tiitoona Phaaqume guddooch getone macco biich beeti bi gattoono tunate, bi miimono tunate, macono tunate, macoon daabulloona deebiqqina deebi immit macco beete getone. Ta kichit biraawo 5000 darsanyoona wotta 800n inqisqaaso getta beet mooyooche cikki ta kichato. Xoorooche tiiqqi Waanjaalli xuggo bedda beeti gommo ebiyaaf wodde aaboon echo giibechatoona macco wodde aaboon gommi aalletinooche tiitoona wodde haybo shaggi bechatane bee goochiti maayoon kichooch oogat iritootuna bechatane indee shimoona yee shaqqi beeti iritoona qiti bechati gooroon boono beshito ebun wotta ketta gommono gommi kichooch oogat geppo dembe biito beggitoomon gishacha gijjoona shuuniyaacheem gommo bi tunoone no ariiti qoodooch wodde aaboon xuggoochiti beetachoon hakkiyaacheemoone. Macco shuraaro gaay gaata andi taato beeti hinoona gijjo danere bi shuuniyeem gofo hin gommoon gofimooch beeti gijje dubbiye iqqoono tinabe gude iqqoono shawti iqqoono beeti moon no ariibeeti qoodooch dibbee bee no beetana hay hakkimoonone. No macco shuraaree kiresh, maccee shuraaroona ittoshi waach nooch dego gedana hin gommoon shuuniyemmoonone ii beeti shalligoon tiijjin desh maccee xuggee mikiree kexoona maaco besheta. Waa xinaatoone mejemmer giito, batti batti daqqoon no kooree kexoona, management no maccen, dubbiyee daqqoon mikiree kexoona maccena, gommo dizaayino, ebiyaaf shuunet dizaayino woch shuuneta, ambicha beddee beete kaatto giyeena no gommichi mahandise baalemuyo qoppecho waa bi beeggite xephona gommo aroba 12 miiliyoono beddee beeti mooyone beeto. Andi gin gubbeena tikikkilenya dizaayine shuuneteena 17 miiliyoono bedda bi kechiti mooyone beeto. Cilla hini xuggo Waanjaalli gettee bee xuggoon no ciinnammona 2001 maaree natooch 30 boono haddoona 30 beddim gurmaasheena'on Gafiyoona bi kotteeto. Andira daqqoona, andira hinnoona getone. Illandi bi shaggi daqqooch bi shaggimmoona macco illandi bi haddoona ikka 433 beddim maccoona and hinich beeto gurmaashoona oogoogashoona kicimmoona getone. Illa hinich wodda goyone, wodda shuno goyone, ishat shuno, wodda goyone goche beto, wodda inatach maayone goche beto. Ebi maayon gabiyo kichoch, ooga cinqone bekkabe yagito, bicarona, macona, macheyane gommone, macocho bicarocho macheyanone, wodda bicaro, wodda maco maayon caani ina, cinaton tokki iggedira i qitit wodda macena'o beetete, bicarena'o beetete. Indegena wotta gommo, gomma aallo battuna san betana, gommo hayirona geppo bitinat qodoch. Eb geppona isha ina indena'on adoch shakkiyoch, hospitaloch shakkiyoch, ooga irtone bekka bechato. Qarezon shaggi kichochun kan machawo qajib getana indena'on. Qarezon tomo cuchi getana ne kechibe bono echato getone. Illabine ciinnit maco, gommo shuniyoch bichu qurxanyinatona woye gugutona ti ina. Noon ibarito getana hin gommon shuno hakkiyone bete echo wa'e getana. Macce madirakon ya no geddato, macce madirakon andikka bakkateno che no geddato. Phaagume 4 akkababoch macce madirakon batti batti gedda arocha mashama ana. Ebiche tiitona yaw macco bi beeto mulona qophanon gatton kemmi, macon kemmi ina. Maayon kemmi ina. Shashumo beddaye beddimmi gijjon kichi bono ishi getana, ebin gude gommi transporton tokki ishi ana, gommi transporte mamriyona tokki balemuyo wa'e geta, gommi transporte yabe wulle no bedda wa'e getana, ebiche ti ashuno kotta hon, gijjo kicho kotta hon, gijjo kichi noito gub, Kaf gude daggoch Gawa Limdachi kontrakteron Yurapon ebiyaaf shuune be shuunoche nagga awa afacaacamach kontrakteron gude gommi transporte mamriyon tokki eche ana. Deba illa gommo kotti ano itoye gub, wodda fatanona niye bi kindito dozero. Wodda fatanona, wodda keya kindon kindi ina. Yerichi gallato bede, and bi shaggit daqqo shaggi ina. Batti batti qeche shuuno ciite gexone. Shimitta teppa, 10 teppa, gutta shimitta kilometre daggoch batti batti dozere shuuno muloche mulona ciite, aro oogichiqqi emirikkimmone gexone. Illa hinich gommi keyoni, ta mirte miro ta no dubbiyo tunate, no zono tunate na. Ebiyafi no chiwa ina, bich bedda hena imma fi no giqqi no bega none. Wotta no inde biyona mona, bi shimona mona bogodda yetena. Qarezon no shagga bena. Yommon cucha qa qombono xaqa damma no betena. Gommo isha no kashoko yo akki betena. No shaggi mono shaggi qa ko kexos no tarafi betena. Andi no macconi qasaqasiti jiqa. Halla no inde qitoye, no qitoye, no gijjo kichire shichire timo no tiyena. No dubbiyo, no gudo, no wordo no degena. Bet moni no tikichi qasaqase no taata no chijire gedena. No gommon qanne no ne ibe doche. Tiyaqa macon qasaqasiqa, no andi jammariqa no kexxat gommo. And qanna ambe waddagaato no shimmina. Hinich no gochatena no dana beet mo molla aallone. No gochaqana macoch baache no imma qajjato. Maco ikka caane maayo bi hammi beto 700 birone. Hiniche bi kiraayo, kiraayo bono qoccito 700 birone. Eba 700 birone qeyi qeyiqqina, qocci ta beemoyena, tuna gaata hina gommoch ikka gatton biichata miqa taa goddaayaache, woyim ikka miimon, ta macon biichata miqa taa goddaayaache, i beetona, tiiqqi Phaagume 4ch dubbiye taate, dubbiye miraaro hinich waatena, kombraso giye woyaayetena, aro babaacha getone, 12 gattone giito geto. 12 giite, ebe gubbo macon deebi biichi immito beete, ejjash miimin biichi immito beete, aroche tiitona hinich beeti maccechi haddon ciinnimmona, bullich tasaattuwo giiti macco, 433 maccone geto. 433 macconana, aabba waaro 433ne, woxxaato 181 woxxaatone, ikkinne darajjoch no kichito, ikkinno qocci bettee no to, 26000 qocci bettee kana, ikkinne darajjo 26000ne, guttinno 25000ne, keejjinno 21000ne, amolla biicha aallo, ashi booton guchiqqi qeyi beeto 14000 birone geto, ciire daqqo getone. Ebiche tiitona ikkinno 26000n qoccito beete, guttinne daqqona 25000 qoccito beete, keejjinnona 21000 qoccito beete, awuddinnona waaqina 14000 qoccito beete, ando wottaron dabbiqqina, woxxaaton wotta keejja daqqona, awudda daqqona no kichito getone. Ikkinne woxxaato shuunaqqi giixaqqina bini hochi gabbo beechi giixaqqi yi beetoch 14000 birone. Illa tachi waayito, kichoto kichitune gommo bi tachimona tachano ikkikke botochi geppahe mekino indagaxamo kindire kiimoch nu iritimi qodocha, nu gabre tunaqa nawaren qodoch, balemuyanawo giiqqina maramirko gawe qata gaburite. No hallanno shuno, mulanno shunechi woddanno gooron hiniche no gaachab no beto. And hin gommo keeti batti battichon irtach bootone getteton. Kindi bi getanene illabara shuno no giyado. Silezi ando tuna gaata, bi xiraato quyaye, bi xuritane daqqon quyayesh, gommo tooce motton no qaawo beete, no baalemono, no mahandisena'o beetete. Indegena wotta hinich maddabi no getana gommi transporte koore kech wullo hinich yebbeto. Hin qabalooch, hin xuggooch dego bi imi beeto. Hin gommi shuuno no tookki shuuna be getana geton. Silezi biich ara gommoona na tiraansporte kooree kee xoobeeti mahandise na obeetete. Areeti ukkuro beete. No bulli lotana gaata gooru gooroo na waaye ciinno beetana. Macco bi qaawito bi kaattoona bi qiiccati qiicco daachacho buzuneemmooch no ana qaawi beeti qiiccoon ando geddaane no beeto. Kuxataan dego gedbe, kuxataan dabboon gedbe, gommo diire moottoon. No ana quye beeti halaafinnatoon wullittano kecheemmo noone beeti mula gibanoone xaabbe. Waanjaalli kitaamito shooha shakkiimo bi tunetana. Gabiyooch kichooch ooge tollo halle beyagto gommo tunoon digeeniti macce kutnao. Dubbiye taatoona tookki echiyoona. Gommi shuunooch boono gimoona. And gaacoon dane toommooch daneheete. Asho dulli shuune bika fookechite. Allo beeto binyi bibinda direete. Shaacho manji yiti shuune boone. Ikka 10 miliyoone kexooch beeti biro baankooch giitone, arooche tiitoona, shuuno yemmareetana. Andi la yeerina andi no gaacoon dano yemmartone geto. Mulooche muloochimo bi qajjita yaayeenoolla, andi ambulaanse waaqqaana hinicheena, yiich qitibe ichar inde daamo yemmartan. Hinich ikkikka iritoona gaaxxame beetimooch xaxxiteech guddoona, paatiroole hinich waaqqaana anda gete andi giyaatan. Ikkikka gaaco hinich andi dano yemmartone geton. Gommo mulooche mulo bicimoga jimmoga. Immoona andi giishachoon gommo mulooche mulo ciyaanone andi beeti daqqo ebinane. Andi wottan ciiroochina nooch hin maccoochi tasfomone. Halla hin gommo andolla neexa bimmo gaatolla nooch beeti gattoon biichiyoon nooch beeti miimoon biichiyoon ando daakki kichiyone. Ebichoona dubbiye taato ando nooch shappoon dege, zoono nooch dege, andoona killo nooch dege, ibeeti echoon macco giddi beena andi maccoochi shuuraaro gaabatone. An saxxe guudoona, hinichi woddarteena o, sigaate qabalo wettene beeto. Saxxe guudoona, no poolise makiina waaqqaana, saxxo quyihan, and gommo keexxatona. No inde anda ambulaanse geeqqana, no inde biija gaata, akume tooch, teena xaabo shaggiqqana, no inde tarafimo. Moogichi no gallata be. Wotta no maccoon qasqasiqqa no tijjiteena taato degoon biich beeti ikkoon bi degaane gaata, biich beetoon bi kupphiyaane gaata, no bira wono kichi gijjo me biru bamma gaata, no sigaato gedde shoona. And beddaana noollo dabbiqqi, no go zoono tunate, no wordo tunate na, noollo dabbiqqi no shuuniqqi bichotto be beetooch gallata beena, waanjaalli aalli moyo aallone. Waanjaalli maayo goye shaggi. Gijjo shiijayi amalla aalli moyo aallo ana nooch beetirto gommeto ana. And gommoon jammari ano getena. Bajato giishachoon andi no ikkoon. No gichiti gijjo shappiqqi. Migete and no guudo, no wordo. Hallando noochi kupphiyoon degoon bi getena. Toochoochi bechiqqana diri ano gete katal andi. Noochi misgaanoona, no wordoona, no rubbiyoona, no zoonoona, no misgaanoona, bechi boono ibeena. Andolla, hin waanjaal beeti moyo, goye maayo aache, bechi muuzo alle taache, paappayo alle taache. Qaawi beeti maayo no alle taache de, gommi sona afin, ibi abno bechi no. Ini gommoon wotta indittinoona, maccoone. Timit bi timoona, hakkemmo noone beeti shalligoona, bi shuune mootinito no. Teknike dego no gaddato. Muye degoona, aro beshatana, gijje dego dubbiyo bi giiti qaaromoona, bi immiti moye beete, aroon ubben kichiqqa and no beeti anooch 10.28 kilomeetire shaweti je shuuno shuuneete. Geppe kuxxoono tunabe shaweti je shuuno shuuneete. 5.2 kilomeetiroon qacco bi beetooche tiyana kotim shuunoon shuuneete. Gutta tubbo duukkeeti hinnoone beeto. Aro beshatana, andi beshbeshe in keeja qacco keche mexaooch, qacce kiche shuunoon ubba tooce, andi shaccina neexi hinno bache echato, ebinno cichi gaata. Taatoona macco transporte gaaco danehe beeti shalligoono nooch beeto. Are gutten and, ini shawe, tome shawe tiije shuuno shuunetaach, ambulaanso giibeete, inde taatoona maaxi manjet inde kecha beeti moyo beete. Baro diggitine shuuno shuunooch, poolise makiino giiqqi bi shuuna bi shuuno beete. Gin no ebosh bedde ibeeto tuntan beetan macco bi kichit gijjooch transporte gaaco dano qaawihe beeti shalligoona, and katin gooroon, wodde be get gaata, keeje shabaatta, wodde shabaatto, daamiresh, inecha shuunenoon, shuune transporte gaacoon macco daneem Maccoo, ambulaansoonaniye noo indee indee na'o hammi ina hospitaalooch boono shiyii beeto, ebi darajo noo shagoochi Yeerin gallatahon, maccoo no oogichi gallatahon getone. Andootuna gaata, gommo ikkino qaco maratee beete 1, 4, 5 botooch. Ebi marateeti qacee na'o hammi ina gommooch woddo, woddo gommooch hammi kinditone. Andilla baroon gireedero waa ina wossaneeton wotta booyi kichee shuunoono shuunatone. Siinee na'o waa ina qacoon damba qacciteete. And echati shuunee na'o illa echati booyin kichiqqina, ebi kechiti marateeti koratoon dammi gommo yaggi ina uruulloona neexxi shuunoone and qaabo beeto. Silezi and ebi bedda ina yiixiya tappa 5 miliyoonee dambe gijjoon qoccatonoone. And wotta gijjoon and wochi maccoon tokko yibbaata ina no shaggati daqqoon, gommo shaggiti daqqoon araa daddaye ina wochi gijjoon macii and shuunoon kupphii no hami gaata and katina gizoon hin gommo ciireesh, maccooch ceena gaaco biimmem emirkimmi daqqo bi shagoniye and no ciinnato ebich. Oogichiqqa na yaawo ebi saata beeti bullin oogichi gallatahone getone. Andi gommo la ito ciinnitomon, no bullo la ciinnatomon, and no ciinna beetena indee ambulaansoona. And no ciinna beete, bi amma beeto beete ebi aaf wodda indee na'o hammi ina boono shii salaamoona boono gedooch, wotta boono gedo no ciinnato ikko. Guttinno and 1 ka makiinee na'o waa ina arso adderooch maayoon daamo jammariti na'one. Ebich gommo shiichiich aam beetena arso addero iritiyaano bi maayoon kicho bi jammaro, illa hizboon besho emirikkireesh, besh limaato gijjammone beeti gimanoone taabbeeto. Aabo kechiti gaammo galleti beede allaakke yaanoo beetooch yaamo yechete. Ebi gommi shuuno shahaniyo tuneti tati beddim shuunone. Nabo wotta, wodde miliyoonoona haddem gijjoon kichoona, Waanjaalli macco gommon shuune gaacoon dane tommooch dane ebiyo barakitaamitooch dabbiya beddim shuuraarone. Andolla eboomone, Thailand bara xabaloocho, bara dubbiyoocho shaahiyootona begeti eta gettemmo, shiichi taatoon no echoye ena, no magaamo mootiyatone ibeeto, barooch tomokkuro beenno mo gaatan dugato, no magaamo mootiyatone. Ebiya 11na, 12na toonoon mangisoon echa beeya ginnoone, kichooch mangiso kisho bedaanone geton. Mangisooch aafo gabnoone, biyu wotta biya beeti booto wodda bootoone, wodda kutooton ammoona maccoone biya labitiito. 700 birroon ikka macee kiraa taa goco ena, dambilicha hammaqqa na qiti beeti no indee, no hixaanaato ambicho qitite ibeetoona ginzaaboon tiiqqina, macco kotooche tiiqqina, bi tiiti tiimoona xaqme awdooch boono hammiti hamo. Andi gaawati moon bekkiqqina maaddege tagettatomon ambulaase waaqqa andinich gaaco moye maritan. Poolisechi makiinee tsaxxitechi huneetoomon waa andinich gaaco moye mariteete. And muloochee mulo no gibanoomone batti ebitoonoone, ebiya bish gaacoon daneenoone. Ebi beeti gibanoone yecha beetoomone. Shaayoochaana muuzo andinich oogatoomon shaggi beeti muuzoone, gonda beegeti gaata ikka heyooch 10 baajo caanemmi muuzo hini beete. Ikka heyooch 20 baajo, 30 baajo damba kechemmi maayee na'o beeti baaree na'o beeteete. Paappayo ebi moon beete. Hini cilla goyoon ciinnimmona ikka goyo amolla bishaati beeti muamon laalloon hulli olla shaggiye geton. Gin ebiya macco hayiloona goddaabe bi echato gabiyo beetena bikich kemmemmi tiranspoorto woyeena makiino muccaqqina geton. Shaayoochaana dinichaana shonkaro ciira kemmiyaati yaanoone waan caalla getone. Gin ikka uro bi bechi beeto ikka angooche yemmariqqina awda ango bedda bechi beetone. Taamoona kemmo teqqina bi carooch miimooch baache qecca bi maanji beeto. Ame gabiyo amoona kichi kemmoote. Macee kiraaye gococcoona woddoone eqqina aroon qeccaqqina miimooch bi maanji beeto. And beeta imbela miimootoonoone moocho lake maache qaxxiroone caane kicheenoone beeti gibanoone beeto. Nooch degoon gedooch no taato no kupphi gaata, nooch no shappitooch taato ceechiqqi deggi beeti gaata, no macco no qasaqqasireesh beeto wotta shappiti moon degireesh andolla toocoon no shaggemmoochiye no saggaye beeto. Hin qanniti gommo andi birro tunate na qaabo tunate qaawo tunate ebino ambulaase geehanalli ebina biine xaa gaata. Yaach dengo bee gaata yooyooba illa qaco yaggaane gommo toocaane gommo andolla no xiqmooni gubbi mucciimmoni ibeeti sigaato wondi no beete. Andi xaqqo neexxareesha beeti qaawo beeti qaco amoona uruullee giire gommon neexxireesh gommon tooco bi shaggi gaata wodda emiroono waaye. Andolla no beeton no daakke noone. No macco andi ebi afilla gijjo kichitone, and no iqqoone shappito eqqina noon bi gedena im sigaato mo beehonalli. No macco no kuppiree no degireesh no saato no degena no gommon tooco no beche mochiye andi ayiloona no rubbiyo noon no qollato. Abba persentooch shuunem shuunon and echato ibchotoon macco anena ashire miliyoone keto kichete. Gin iche gijjo beete. Ebin ando macco macco kuttike kiche shuuno shuune mo qaabeeto tunon no yechat mo beete. Ebino xugge qeejjachinona tokki gommi shuune komitenona tokki ana daakke wocce shuuno shuune bebeeti kaattoone beeto wotta and ebi tuno qayena hin gommona ti gaata ebe beshi irtoon bi deebem and qacco yagge bulla gommo tunem shuuno shuune qi tooce gaata nachich weyena hini projekto qebe geti gaata ebe beshi irtoon bi deebemo tuno no digena beennom ebich nooch beeti iiqqon ciichiresh and ikka gochi qeeyicho shaashamo bedan bi kichiti hunetoone beeto woxxaato yiixeemocheti yaaro demba beeti gijjoone bi kichito ebotta gishacha gijjo tuno ando gichi organimmo hin Waanjaalle xuggo guttuma ikkoochi gishacha maccono koceeti katini goore xuggoone tuna balli umiyenni wobattun tambetana shuuna ebekki michi shaahani tunati maccoone hin kitaamito beeto beeti gibano nooch beeto ebinan tooco shaggiyaano kotta abano nechi gaata bare kitaamitoocho tunabe hini gijjo kichiti macco gaaco bidanooche bidane qayooche tiitona taato tomoocho tunabe hini beeti xugge ukraine tomooch gibano bichaali tachemooch no tooco bidaye ciichim shuunone shuunemono noka no shalligi beeto ebichoota ikkino maccono deggemmoone bi shalligoono beeti guttino Canni Dubbiye qeejjonon deggemmoone aafo deggi beetone andona guudo tunebe worafo tunebe cinnim kuto ubba gijjono tunebe ariyono tunebe wa qoyite mono tunebe midiyo toshiyo tunebe hinich beeti gaawe shaahaniyon barooch bekkimoona hini beeti irtoon barooch shakkimoona itto bekki beeteno gishacho tunon ebin ubbe cinnim kuto bi beetonomoona bi digena balle persenton macce shuraro gommo shuuno dubbe daqo tuntaan beetena worafe daqo bedde shaahano tune shuuno no shuunemo tunon toocammo tunoone bara akkabaabooch bara kitaamitooch bara xuggo beeti asho gochacho tunaba no bulli lolla tuna gaata hin Waanjaal nooch dojjitone geton amooch iibaariyooba no iibaari gaata no kisho beeti habto no kisho beeti gijjo taammiro shuuno hakki beeto bi tunon no wotta taammiro shuunon taariko shuuno no hakki beeto tunon Waanjaal nooch bekkiti qoodooch no bara xuggo beeti asheena'o macceena'o ebin gaawuchi ciinni ina ebiche tamokkiroon daamo boono qaawiye geton amooch geti gaata taato kisho olla wuddabootooch taato qaawa beeti qoodooch kisho qabinoone. Taaton baquya gaata aato lla iritooche keyo akkiyaano bi tunaati qoodooch macco iibaareeresh ebin timo tuniyoona bulli xuggooch olla ebo makaattoona shuuno bi gi ammooch noono magaa shuunaano beeto gedon antini baattunataan beetena. Bara xugge na'ocho and dooshe xugge dooshi koossi ebooshin iibaariya aana ebiyaaf yura kona shuune iyand duubat gommon xagganiyooch ando gijjo kichino beeti moobeete. Indegena ebiche tiiresh wottahini no toocammoona. Bara gommo alli kitaamite na'ocho maccoon iibaariiresh ebomu shuuno shuunooch no timirton limdo daammaton bara macce na'o ebiche limdo daammi ina shuunon shuuna ina maccoon taxaqqaamo tuno hakke beeto tunoon. No kisho beeti habto nooch giishataanoon bi tune qayon no dojjoocho mon woyena limdeecho mon raammati qoodooch and gubaa'ono geddammoona mikire kechi naayina'on hini deebish gobanyaaye noone getona. Echire bulli akkabaaboocho lla hin tamokkiroon no gamichemmo tunon no naano no ammaraare daqqoona woye yaabachi daqqoona yibbaata no geti qoodooch ebine bulli xuggoocho lla gamichemmo noone bekkimaano noobe. Abogawa gawa abogawa nochita tore chibeti yamogawa. Abogawa gawa abogawa nochita tore chibeti yamogawa. Abogawa gawa abogawa. Illa yamo yami ino shuno gawa. Abogawa gawa abogawa. Alla ke mocho he ocho yamogawa. Taatona maccoona chegaata shuuniyaan xeppe umiye shuuno aallo tunon digenoona. Ubbiyoona bi beeti beetooch iibaariyoona shuuno qaawi. Taate kuxina wotta maccooni iibaariyoona ebo omecheena'ooch shittet hinnoona wochoonimo qaawihe yabe. Anachi Canni Dubbiyo Waanjaal kitaamitooch hamuna no qanna'it qannon hebich toochiton galleto.